Azul fell-awen, azul fell-akent. Ass-agi, inebgi-nneɣ lḥerma d anaẓur-nneɣ d amedyaz asennay, Mass Sliman Kalun. Ansuf yes-k a gma-tneɣ Sliman. Xir a Mmi Saɛid. Sslam-iw i wigad akk ad iwalin ɣer vidyu-agi, nettsellim fell-asen. Donc, à chaque fois ma d-nemlil nekk d a Mmi Saɛid, ala ajdid ara yilin. C'est un homme de culture, donc c'est quelqu'un iḥemmel la culture, yessekfel-d la culture, irennu-yas la culture, teǧǧuǧǧug la culture yid-s. Donc ma t-id-temlileḍ akkagi, tettḥaraḍ ad t-id-temlileḍ bac ad as-d-tiniḍ ajdid. Dɣa, ilmend n waya akka, ass-agi ad d-nemmeslay ɣef umaynut. Amaynut n tefsut 2023. Voilà. Donc, akka tura, je suis en studio, pratiquement yekfa. Ur yettɛeṭṭil ara, gar-aɣ-d cwiya, kra n wussan kan akkagi. Ad d-yeffeɣ le marché ujdid-agi. J'en profite l'occasion ad k-d-iniɣ akka, yiwen parmi wigad ara yilin deg uḍebsi-agi, deg le CD-agi, aḍebsi ajdid. Twalaḍ, di ddunit, yiwen, par exemple, ihlek. Imawlan-is, lukan ad ẓren ḥellu-ines atan deg mi yezmer, ad ruḥen ad as-t-id-awin. Ils vont essayer par tous les moyens de lui sauver la vie. Netta daɣen-nni, donc, amuḍin-nni mi yehlek, ad inadi ddwa, ḥellu, meskin ad yaggad mi ara d-yemmet akka akka. Et par la suite, ma yella lehlak-nni ur yessaweḍ ara ad yeḥlu, ad t-tawi tmettant. Donc netta, ma yemmet akkenni, netta ad yessusem, ad yuɣal d imawlan ay yettrun. Ulac wi irun mi yemmut, d wid yeddren ad ten-irun. Mi yedder yugad lmut, ɣas ma d tin ay t-yettraǧun. Mi yemmut, yemmut ṣṣut, ur d-iru d wid la yettrun. Widen ay yettrun ɣef lmut, yak d lmut i ten-yettraǧun. Ini-as i tudert yid-m ad d-yas wass ideg ara nefreq. Ataya lweqt ad d-yeɣrem d wiyaḍ ara d-yexleq. Nekni akk ad nruḥ seg-m, deg ubrid nettemlaḥaq. Yiwen ur izmir ad yegzem abrid yellan nemmelḥaq.